Lamsogo North East Tripura channel o ang tongo norokni logi Jasmine Debbarma. Tinini kokborok koktwmarok wngkha. Champahawar ni health center o tala khachijak khe nugwi kha koktwma thumnairok. A center ni khoroksa samung khlainaino bo sawi manya tangwi tala khulukjakya. Champahawar PHC de hinchinai sub center de hinchinai koktwma thumnairok sudu se confuse khlaijak siwo Champahawar PHC ni sebokrok bai. Belaino mwnwi kothok tei wanajaknai mangpili kasawi phaikha Khowai Hangkor bai khopjak Tulasikhor RD block ni Champahawar PHC o. Jora kolok romwino Champahawar PHC ni sakao koksil chamung kwbangma kasajak tongmani. Jorao khoroksa phaio, khoroksa phaiya. Jorani bisingo phaiya hinwi obo hai koktwma manwi bwswk kubui kubuiya eba kubuida ereng hinwi koktwma thumnairok thangkhe lukurokni koksil chamungno kubui wngkha. Aro thangwi nukha sangrong sal phungni damchi tamwi soti thamchi tamwi lai tongkha. Aphrubo Champahawar PHC tala rijak nokho khoroksa khoroknwi chochok chachak achuk laijak tei bacha laijak. Phataro abo hai nugwi borokno swngkhe saimankha khoroksa sebok khlainai eba sweeper tangwi tala phiyokjakya hwnwi swngkhe chabi kubuni borokni thanibo tlangjak hinwi saka. Aboni yagulo borokni bisingono phone khlaiwi tini off khwna phaidi hinwi sai rikha. Oro belai swngmung kotor achaijak, tamoni hinmale kubuni hapangni haba nokrok tongthok Buddho Purnimani off wngwi mano, phiyaba kaisa PHC bahai khe off wngwi man? Abono twiwi PHC ni sebokrokno swngkhe bo saka, obo PHC ya, aswk simi ya, khorok bwswk staff tong tei sabo in charge hinwi swngkhe abobo kaham khe srai srai sai manliya. Jora kisani bagwi da gosiwi naharka, obo poster thepajak swijak Champahawar PHC phano sub center hwnwi, phiyaba swngmung sub center ni bagwi aswk tamoni bagwi quarter khungtam khungtam borok tongjakya. Haino bolong khaui naikol jakya khe khiklaiwi tonina nangkha. Teibo wanajaknai kok wngkha, sakhamnokni Gandhinogo bo chuak botol rok mankha. Aborokno twiwi tamo phirokmung tongnai sakhamnokni bwkhaktwi. Champahawar PHC ni khoroksa MPW no call khaiwi swngkhe omo PHC de sub center hwnwi, phiyaba bo sakni chaya katina bagwi de wngkha. Nakheba soi soi de bobo sijaya wngwi CMO no kwrwngdi hinwi sama klaikha. Mung swngjak khe call cut khaiwi rima klaikha. Belai swngmung kotor hai khe hasteni lukurokno thuyawino PHC no sal kwthang kwthang sub center ni hinwi de muthuwi tonima klaikha, belai swngmung kotor achaijak. Khowai Hangkor Sakham Tang Bedekni official website o Tulasikhor RD block bai khopjak amchaini bisingo Tulasikhor PHC hinwi swijak tongo. Obo hai kheno Champahawar PHC o bo tongo. Oro khursa thai klaio tomung Tulasikhor PHC hinwi sijago, doctor, nurse, patient rok tongwi PHC naithothok khe choliwi tongo hinkhe tangwi Champahawar PHC o borok kwrwi huksa wngnani nang tala rijak. Lukurokni bagwi phiyokjakma sakhamnok se tala rijak hinkhe sakhamyarok boro thangwi sak naijak laibai sinai swngmung achaijak. আজকে বন্ধ, নিষেধবার। হ্যাঁ? আজকে বন্ধ, আমি তো জানি না। আপনি এই হসপিটালের একজন কর্মী না? সরকারি কর্মী তো না? হ্যাঁ। তাহলে আপনি জানেন না এটা বন্ধ? না, এটা খাতা দেখছি না আমি। আজকে বন্ধ যে আমি তো জানি না। সরকারি বন্ধ হইলে হসপিটাল বন্ধ থাকে এরকম নেই, পিএইচসি? না, না। তাহলে এটা এটা তো আউটডোর। আউটডোর, এখানে তো লেখা আছে পিএইচসি। পিএইচসি আউটডোর মতো। আর তবু আপনি জানেন না, একজন সরকারি কর্মচারী হয়েও এটা আজকে খাতা বন্ধ। দেখছি না আমি। খাতা দেখছেন না? তাহলে ডেইলি বন্ধের সময় হলে আপনি এরকম আইয়া খাতা নাই দেখে এরকম করে আইয়া নাকি? না, না, বন্ধের সময় তো বন্ধ থাকে, আমি দেখছি না। খালি আজকে মাত্র আপনি ভুল করছেন নাকি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনার বাড়ি? বড়পাড়ায়। আপনি কোন পদে আছেন? সুইপিং। সুইপিং? হ্যাঁ। সুইপার, হেল্পার? হেল্পার। এই পিএইচসির ইনচার্জ কে? আমার তো নাম না। নাম জানেন না? আপনি একজন হসপিটালের কর্মী হিসেবে জানেন না আপনি? নতুন আইছে। কবে আইছেন? না, না। দেড় মাস মতন হইব না। ইনচার্জে নতুন আইছে। নাম জানেন না? না। এক মাস হয়ে গেছে গা, আপনি নাম জানতে ইচ্ছা করছে না? না, হসপিটালে আইনি, হসপিটালে আইনি, আইনা তো এটা লাগি তো জানে না, না? না, আমি জিজ্ঞাসি না। হসপিটালে আইনা ডক্টর? ডক্টর আছে। কতজন ডক্টর আছে? একজন। একজন। হ্যাঁ। তাইনি ইনচার্জ নাকি? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আর স্টাফ কতজন আছে? স্টাফ আছে। নার্স আছে নি? নার্স আছে। কতজন? একজন। একজন। নার্স একজন। আর আপনার মতো যেমন হেল্পার সুইপার কতজন আছে? সুইপার একজন। একজনই? আপনি একজনই? হ্যাঁ। একলা? মানে এই পুরা হসপিটালে তিনজন? তিনজন। ডক্টর, নার্স আর আপনি? জিডি আছে ওই। আচ্ছা, এটা কি হসপিটাল নি না সাব সেন্টার? সাব সেন্টার। সাব সেন্টার। তাহলে এই primary health centre লেখা আছে যে? PHC। এটা তো ডাক্তারে জানবো। ডাক্তারের নাম্বার আছে নি? আমরা তো আমি নিছি। তাহলে এই ভিতরে কেউ আছে নি? ভিতর দিয়ে তালা যে? বাইরে ভিতরে। বাইরে ভিতরে। তো আপনার এই হসপিটাল কি অ্যাম্বুলেন্স আছে নি? না। নাই। খোয়াই থেকে আয়। খোয়াই থেকে আয়? খোয়াই থেকে আয়। তো এখানে যে কোয়ার্টার দেখলাম, এখানে কেউ থাকে না? কেউ থাকে না, জানেনি? তালা দেওয়া। Huijak koktwmani bisingtwi naituk rutuk khlaiwi kephek manwi naituk thani kotor manmari mankha Amtoli thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi naituk hutuk khlaiwi kephek manwi naituk thani kotor manmari mankha Amtoli thanani police. Amtoli thanani OC Ranjit Debnath ni saktharma bai police tei BSF ni 42 number battalion ni C company ni saktharma bai Motinagar rungnok bai nangjak amchaio mankha kwbangma kefek manwi. Romjakha kefek manwi baniya khlainai Sundor Ali no. Sundor Ali ni yakni mankha pistol tei kainwi pistol ni magazine no khobwi 8 round taja bullet hwnwi koktwma thumnai rokni bwskango saiknarikha Amtoli thanani OC Ranjit Debnath. अराउंड 3 बजे एक BSF से इंफॉर्मेशन आया कि एक आदमी के घर में, मोती नगर में, रायमुरा BOP के अंदर एक आदमी सुंदर अली, एज 36, इसके घर में कुछ याबा टैबलेट्स और आर्म्स हो सकता है ऐसा बोलते। तो इसके बाद हम दोनों जॉइंट ऑपरेशन किया बीएसएफ और आमतली पुलिस स्टेशन में। एक आदमी को अरेस्ट किया है, सुंदर अली, एज 36, सन ऑफ लेट अब्दुल कबीर मियाँ, मोती नगर का है। और उसके घर में हम लोगों के पास 59,200 याबा टैबलेट्स मिला है। उसके अलावा 50 फेंसिडिल बॉटल्स मिला है और एक पिस्टल है, सेमी इम्प्रोवाइज्ड, ये 7.65 कैलिबर का। उसके साथ सात राउंड्स भी है, लाइव राउंड्स, और 23,000 बांग्लादेश करेंसी मिला है और एक करेंसी काउंटिंग मशीन भी है। किस लिए रखा था, बांग्लादेश में पाचार के लिए कुछ? नहीं, अभी इंट्रोगेशन करेंगे इसको, अभी हम लोग रिमांड में लेंगे, पुलिस रिमांड में, और उसको पूरा निकालेंगे, क्या क्या करता था एक्चुअली, क्या, कैसे बिजनेस करता है, कहाँ से माल आया है, कहाँ दे रहा था, और ये बांग्लादेश करेंसी कैसे आया, इतना मशीन भी, वो पूरा आया है। इसके साथ कोई मिला हो, इसका नाम आया अभी तक? ना, अभी तक नहीं आया है, लेकिन पूरा इंट्रोगेशन के बाद ही पूरा डिटेल्स। कितना, जो सामान मिला है, कितना होगा? ये मार्केट वैल्यू लगभग 30 लाख का है, अभी 30 लैक्स। बांग्लादेश करेंसी 23,000। Assamni Karimganjo kaisa kirima singcha patimung patikha, aro kaisa police bini sakni totra durawi sak sak thwina naikha hini koktwma mankha. Assamni Karimganjo kaisa kirima singcha patimung patikha, aro kaisa police bini sakni totra durawi sak sak thwina naikha hini koktwma mankha. Srangsal horo Juni Tila Police Reserve ni sebuk khlainai LN no Jagat Jyoti De, sakni INSAS rifle bai totra tei private part o kosto riwi sak sak thwina naikha hini saimankha. Yagulo bono nugwi police sak dukhu manjakno sak nairina bagwi Karimganj sakham nogo twlangwi thangkhe bini sak belai hamya wngma bai bono Silchar Medical College sakham nogo refer khlai rohorkha sak nainairok. Amtwi hai koktwma khwnawi sak dukhu manjak police adongnwi nukhungni bororok thangwi sogwikha Silchar sakham nogo. Phiya tangwi o police sak sak thwina naikha, srai srai sai manya kho tabuk phano. কি হৈছে ঘটনাটো? ঘটনাটো কি হৈছে? মই একো নকওঁ এতিয়া, পিছত, তাৰপিছত কওঁ। নকওঁ এইবোৰ। Chini baniya khwlainairokni hasing belai mokol kaithani Bishalgarh thanani naimwthangrok bike accident wngma thaio sogwi manwi liya. Bishalgarh Chelikhola Adalia bari amchaio belaino dowi chalokma bai yak narakmani wngwi bike kasajak Naimul Hussain tei Bapon Mia mungwi khoroknwi sikla sak derakha. Amchaini lukurok nugwi koktwma rohorkha Bishalgarh hor bwthanai birindiarokno. Yagulo koktwma manwi Bishalgarh bwkhasteni sakhamnogo tlangjakha, aroni GBP sakhamnogo refer khlaijakha. Obo hai patimung rokno koktwma manwi bo Bishalgarh thanani naimwthangrok khunju kailai liya gwja. Tamoni bagwi Bishalgarh thanani naimwthangrok sogwi ya sawi mankha. Phungni simi sanja jora chini baniya khwlainairok bai rang lekha laimangno patima thaio sogwi ya hwnwi kok sichajakha sal bai hor bai Bishalgarh hatini so so mal malkhungo boksawi Bangla hao tlangjago. A samung khwlaithani tongkosong lukurok chini malkhung twijakni tolao kwlaiwi bwswk sak dera baikha, aboto sawi lekhawi kulpaya. Tabuk nailaithai chini baniya khwlainairokni yaphani bwswk rang ajiwi mankha Bishalgarh thanani naimwthang baburokno twiwi habanokni bo bahai tangmung tangjakno. চেলিখোলা আড়ালিয়া একটি পালসার বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। হ্যাঁ, দুইজন লোক সিরিয়াসলি ওয়েন্ডেড হয়েছে। কি নাম তাদের? বিশালগড় ফায়ার সার্ভিস স্টাফ খবর পেয়ে, হ্যাঁ, বিশালগড় মহকুমার হাসপাতালে নিয়ে এসেছি। কি নাম তাদের? তাদের নাম হয়েছে, একজন নাম হয়েছে বাবর মিয়া, হ্যাঁ, 21 বছর বয়স। আর একজনের নাম হয়েছে, হ্যাঁ, নাইমুল হোসেন, 20 বছর বয়স। তাদের অবস্থা কিরকম? তাদের অবস্থা সিরিয়াস। কিভাবে হয়েছে দুর্ঘটনাটা? দুর্ঘটনাটা হয়েছে নতুন পালসার বাইক, নিজেই পইরা, হ্যাঁ, সিরিয়াস নিয়েছিল। Acid chawi langmano sasuna chaitokha khoroksa nukhungni hamjwk. Acid chawi langma sasuna chaitokha khoroksa nukhungni hamjwk. Patimungno cherwi sawi mankha srang salni sarigo Shantir Bazar hangkorni sakhamnogo bithi chajak khoroksa hamjwkno tlangjakha. O hamjwk Munshi Mok parani Rabai Mok. Umor 20 sak nainai sawi khwnarikha, rubber processing khlaijaknai acid chawi langmano sasuna chaitokha. Tamoni bagwi hai khe langmano sasuna naikhwna sawi manya. Aboni yagulo tonghalok hamya nugwi sak nainairok GBP sakhamnogo refer khlai rikha. নাম কি? রাবাই। বাড়ি কোন জায়গাতে? মনু। কি হয়েছিল? এটা আমি কইতে পারি না। তার বাড়িতে আমি দোকানে। কার সঙ্গে ঝগড়া হয়েছিল? ঝগড়া হয়েছে নি না কিতা হয়েছে আমি তো এখনো জিগাইতে পারি না। স্বামীর নাম কি? উচিনো। উচিনো কি মগ? মগ। স্বামীর বাড়ি কোন জায়গাতে? মনু, মনু। আর তার বাবার বাড়ি? সাব্রুম মনু। নমস্কার। এখন আজকে 22/5/2024, টাইম হলো আপনার 5টা 15, বিকাল 5টা 15। একটা পেশেন্ট, কোরোসিভ অ্যাসিড পয়জনিং, যেটা আমরা সচরাচর এই রাবার প্রসেসিংয়ে, রাবার সিট প্রসেসিংয়ে ব্যবহার করি। ওই অ্যাসিড পয়জনিং একটা পেশেন্ট, পেশেন্টের নাম হলো ক্রাবাই মগ, স্বামীর নাম উচিং মগ, 20 বছর, গ্রাম মংসি মগপাড়া, পোস্ট অফিস আর পিএস শান্তির বাজারে। তো পেশেন্টের অবস্থা একটু শোচনীয়, অ্যাজ পার এক্সামিনেশন, কিন্তু তৎকালীন যে ইমার্জেন্সি যতগুলো ট্রিটমেন্ট করে আমরা এখন তাড়াতাড়ি এটা হায়ার টার্সিয়ারি লেভেলে আমরা রেফার করার জন্য এখন প্রস্তুতি নিচ্ছি। এবং ইমিডিয়েটলি আমরা এখন প্রাইমারিলি যে ম্যানেজমেন্ট করে আমরা প্রস্তুতি নিচ্ছি আর কি। জিবিতে রেফার করছেন? হ্যাঁ, জিবিতে আমরা এজিএমসি, জিবিপিএইচ, মানে আগরতলা মেডিকেল কলেজ, গোবিন্দ বল্লভ পন্থ হসপিটাল, ওইখানে আমরা রেফার করছি। MLA Pathanlal Jamatia thwijak nukhungni borokrokno kha kuar khe chubalaikha YTF ni warriors rokno logiwo twiwi. Sangrong salo Ompi Nogorni Twichakma kamio MLA Pathanlal Jamatia kha kuar khe chubakha thwi thangjanai Gondogul Debbarmani nukhungo 13 din khlainani bagwi. Abono karwi Tentwi kamini salchija swkang Badrohori Jamatiani bihik cancer manjagwi thwimani nukhungo bo chubachu yapharikha. Logiwo tongo Twiduni YTF warriors rok. Sak kwbang kok sugwi maya phano, berma thok paidro phano wngthung hinwi, chini toirokni bai chaya yang tongo, Debta Koloi tongo, Suraj Singha Koloi tongo, chini Deb Deba tongo, tei media tongo, tei ta sotto, ang sak baithang phaigwi khnamani yagulo to sapta kaisa swkang chwrai. Je thwimani khobor mankha, picture rok nukha. Ekta khoroksa sikla chalai chwrai chini ang phaio. O swngcharno hayungno yakagwi jotono thangkha. Abono chwng Kaitorni thani, Ishwarni thani surinai. Bini phola kaham kwrwngkhe tongthwng, sakago thangwi phano kaham kwrwngkhe khusi khe tongthwng hinwi chwng Kaitorni thani surio. Tei belai kheno nukhungrokni thani borokni nukhung kwchang kwchang wngthwng, Ishwarni ashirbad bai. Saimano o swngcharo phaikha khe jotono salsa yakai ma thango, keboni kwpal hamya tongo, keboni kwpal kaham tongo, keboni ayu bara tongo, keboni ayu kolok tongo. Obono swngcharni raida. Abono chwng manwi ma chongnai, abo Ishwar rok je swnamani raida, ani bagwi je. Tini chwng tamo khe phano phaiya maya, yakai ma thangkha chwngno. Hingkhe je chuksa chwng bini family, nukhungrokno chubana bagwi chwng tini phailaikha. Tabuk chubamani pore haino hai chwng tei kaisa jaga chubamung panda tei kaisa jaga tongo. Tentwi kami, o jagao chwng thanglaikha. Jotono hambai. Dharmanagar bwkhasteni Krishnapurni Tilathai Juborajnagar thanglaisuk khlaimani lama snamwi rinani sanmung sanwi sangrong salo lahar kasulaikha. Dharmanagar bwkhaksini Krishnapurni Tilothoi Juborajnagar thanglaisuk khlaimani lahar sal kolok romwi swnamjakya. Amchaini lukurok lahar swnamwi rinani sanmung sanwi sangrong salo lahar kasulaikha. আজকের এই অবরোধের কারণ হলো এটা মণ্ডলপালি যুবরাজনগর এই রাস্তাটা দীর্ঘদিন থেকে কাজটা চালু হয়েছে। এক মাস কাজ করার পরে রাস্তাটা বন্ধ হয়ে গেছে, আরও এক মাস বন্ধ ছিল, তখন আরবার কাজ চালু হয়েছে, তখন আরবার কাজটা বন্ধ হয়েছে আরও এক মাস, তখন আরবার কাজটা চালু হয়েছে, এখন আরবার কাজটা বন্ধ হয়েছে। দীর্ঘদিন দুই তিনবার চারবার এই রাস্তাটা কাজ বন্ধ হয়। আমরা জনগণ, এই গ্রামের জনগণ হিসাবে আমরা এটা জানি না। তখন আমরা জিজ্ঞাসা করলাম, কয় যে কাজটা কে লাগে বন্ধ হয়? বলে, "এটা তো জানি, এটা কন্ট্রাক্টরের মাধ্যমে কাজটা বন্ধ হয়েছে।" কিন্তু আজকে আমরা এই রাস্তার জন্য আমরা অবরোধ বসছি যে আমরা এই রাস্তার যারা যারা দায়িত্বে আছে, কন্ট্রাক্টর আছে, কে লাগে কাজটা বারবার বন্ধ হয়, আমরা এটা জানার লাগি এই রাস্তাটা আজকে অবরোধটা করছি। কতদিন যাবত কাজ চলে আসছে? কাজ চলে আজকে 4 মাস থেকে, 5 মাস থেকে কাজটা ধরা হয়েছে, কিন্তু কাজটা 2 মাস হয়েছে না। হ্যাঁ, বন্ধ, খালি বন্ধ, খালি বন্ধ, খালি বন্ধ। কে কারা বন্ধ করে, এটা তারা আমরা খুলিয়া কয় না। তো আপনার এই কয় কিলোমিটার রাস্তার কাজ চলছে? রাস্তা এটা প্রায় এখান থেকে 7-8 কিলোমিটার হবে। মানে কোন জায়গা থেকে কোন জায়গা? কৃষ্ণপুর থেকে তিলতই এবং বায়া আছে আনন্দবাজার, বা এই রাস্তায় তিলতই যাওয়া যায় এবং পালগাঁও যাওয়া যায়, কৈলাসহরও যাওয়া যায়। আপনার এই অবরোধ কত সময় চলবে? এই সাড়ে 10টা থেকে আমরা অবরোধ আরম্ভ করছি। এখন প্রশাসন আছে এখানে, আর কন্ট্রাক্টর আর ম্যানেজার এখানে এসেছে। যদি আমরা কোনো আশ্বাস পাই, তাহলে আমরা অবরোধ ছাড়বো, না হলে তো আমরা অবরোধ চলবো। Tabuk Tripura o Chemist and Druggist Organization hisab riyawi Agartalani Durgabarini nangjak amchaio kwtal organization chengkha kwcham committee ni treasurer. Tabuk Tripura Chemist and Druggist Organization hisab riyawi Agartalani Durgabarini nangjak amchaio kwtal organization chengjakha. Kwcham committee ni treasurer, general secretary no khobwi tei bo kuburirok organization hisab bujiwi rinani sanmung sanwi sangrong salo Agartalani Durgabari bai nangjak kwtal organization habanogo khadumung phunukha Tripura Chemist and Druggist ni kwtal committee khaka. Kaini committee ni bising patimathayo Poschim Thanani police. Omono twi kwcham committee ni treasurer sakha borok kwtal committee khakai khaka phiya. Ayang babiksa bwkha kwtal committee ni bwkhaktwi sakha borok je kok sijamani amo joto ereng hinwi. বিষয় হলো, আমাদের এর মধ্যে কিছু মেম্বার হয়তো বা তারা একটা আলাদা একটা সংগঠনে পরিণত হয়েছে। আমাদের কোনো স্টে নাই, সংগঠন যার যার ব্যক্তিগত ব্যাপার করতেই পারে, কিন্তু একটা হলো তারা ত্রিপুরা কেমিস্ট অ্যান্ড ড্রাগিস্ট অ্যাসোসিয়েশন থেকে বিচ্ছেদ হয়ে তারা অল ত্রিপুরা কোনো অর্গানাইজেশন সামথিং করেছে। তো আমাদের একটা দাবি, একটা ওরা হিসাব দিয়ে যাক আমাদেরকে। বিগত দিনে ওরা সেক্রেটারি প্রেসিডেন্ট ট্রেজারার ছিল, এখনও তারা সেম সেক্রেটারি প্রেসিডেন্ট ট্রেজারারই আছে। তো আমাদের একটা দাবি যে আমাদের যে অ্যাসোসিয়েশন থেকে আছে তারা সমস্ত কিছু হিসাব দিয়ে যাক, হিসাব দেওয়ার পরে তারা যা কিছু অন্য কোনো সংগঠন করুক না করুক, ওদের ব্যক্তিগত ব্যাপার। কিন্তু আমাদের একটা দাবি, আমাদের হিসাব আমরা চাই। আপনাদের এইটা কত বছর পর পর চেঞ্জ করা হয় পূর্বে? আমাদের এইটা 2 বছর পর। 2 বছর এক্সপায়ার, আমাদের সোসাইটি ল 1 বছর, কিন্তু আমরা মৌ স্বাক্ষর করি, এটা 2 বছরের মনে করি। নিয়মিত যারা নাকি আপনার সেক্রেটারি প্রেসিডেন্ট থাকে, পরবর্তী সেক্রেটারি প্রেসিডেন্ট যে হবে, ওনাদেরকে তো চার্জ বুঝিয়ে দেবেন। ওনাকে চার্জ বুঝিয়ে দেবেন, অর্থনৈতিক কী টাকা পয়সা সব কিছু বুঝিয়ে দিয়ে তারপরে না ওনারা আবার ওনাদের জায়গায় চলে যাবেন। কিন্তু নতুন সভাপতি, নতুন সম্পাদক, নতুন ট্রেজারার, ওদেরকে তো সব কিছু বুঝিয়ে দিতে হবে পুরানরা। ওনারা বুঝিয়ে না দিয়ে নতুন একটা সংগঠন করছে, সে আমাদের আপত্তি নেই, সংগঠন একটা না 10টা করুক, কিন্তু আমাদের অর্থনৈতিক ব্যাপারটা বুঝিয়ে দিয়ে যাক। তারা কি এখন বর্তমান কমিটি থেকে তারা আছে? না, বিচ্ছিন্ন। ওরা নতুন একটা আজকে, আপনার কি মনে হয় যে এটা আজকে এই টাকা পয়সা লেনদেনের ব্যাপারে নিয়ে আজকে হ্যাঁ, টাকা পয়সা লেনদেনের জন্য আমরা বুঝে পাইনি টাকা পয়সা। আমাদের এফডিও ছিল 18 লক্ষ টাকার মধ্যে, এগুলিও হদিস না, নেই। আমাদের, আমি বলছি, আমরা টোটাল 18 না, আমাদের 19 লক্ষ সামথিং এফডি ছিল এবং ক্যাশ ইন হ্যান্ড ছিল মিনিমাম 15 লাখ সামথিং। এক্সাক্ট ফিগারটা আমি বলতে পারছি না, কারণ আমাদের কাছে ব্যালেন্স শিট আছে। তো আমরা চাইছি ওই ফান্ডটা আমাদের টিসিডিএর অ্যাকাউন্টে যেটা ছিল, টিসিডিএ ব্যাংকে ট্রান্সফার করা হোক, তারপর আলাদা সংগঠন করতে আমাদের কোনো আপত্তি নেই। যার যার ব্যাপারে সংগঠন করতে পারে, যার যার মর্জি। আমাদের একটা দাবি, আমাদের যে টিসিডিএর সংগঠনের যে আমাদের যে মেম্বারশিপের টাকাটা আছে, মেম্বারশিপের টাকাটা পুনরুদ্ধার হোক এবং যাতে এটা মেম্বারের স্বনির্ভর কাজে লাগে। যদি এটা সুবিচার বা কোনো কিছু না পান, তাহলে কি হবে? তাহলে আমরা ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষকে জানাবো। আমরা একটা সুবিচার নিশ্চয়ই পাইবো বা আশা করছি কি, যেহেতু আমাদেরই সব মেম্বার, ভুলভ্রান্তি হতে পারে আমাদের মধ্যে। আমরা চাইবো এটা ঠিকভাবে সমস্যার সমাধান হোক। যদি সমস্যার সমাধান না হয়, তাহলে আমরা ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের সাথে যোগাযোগ করবো। আপনার নামটা এবং পরিচয়? আমার নাম সত্যব্রত দেবনাথ, Assistant Secretary of Central Committee, TCD। Chemist Druggist Association আর All Tripura Chemist Druggist Association দুটো তো আলাদা, তাহলে অভিযোগ কেন থাকবে? এটা তো নতুন, সবেমাত্র নতুন হলো, কিসের অভিযোগ? All Tripura Chemist Druggist-এর তো কোনো অভিযোগ থাকার কথা না। তাহলে তারা যে জিনিসটা তারা এখানে এসে করলো, তো সেই বিষয়ে কি বলবেন আপনারা? এটা অবৈধভাবে মানে একটা জোর খাটানো, আর কোনো কিছু না। এটা তো একদম বুঝাই যাচ্ছে, শুধু শুধু হই হাল্লা করে। মেম্বার তো তাদের পক্ষে নেই তো এখন। ওনারা তো বুঝতেই পারছেন পায়ের তলার মাটি সরে গেছে। এখন হই হাল্লারি আর মাসুল পাওয়ার দেখিয়ে এসব যদি করতে চায়, তাহলে করবে ওরা। আর আমরা আইনত যা ব্যবস্থা নেওয়া নেব। কারণ আমাদের অল ইন্ডিয়া, আমাদের সংগঠনটা গোটা দেশব্যাপী আছে, ঠিক আছে? অল ইন্ডিয়া আমাদের যে AICD কমিটি আছে, আমরা তাদের থেকে স্বীকৃতিপ্রাপ্ত। এবং আমাদের যে কমিটি, বৈধ কমিটি, আমরা আদালত থেকেও আমাদের মামলাতে আমরা জিতেছি। আগেও আপনারা জানতেন, আমিও ওই পুরনো কমিটিতে ছিলাম, আমি এখন আর ওই পুরনো কমিটিতে নেই, আমিও এখন নতুন এই All Tripura Chemist Druggist Association-এ আছি। তো তাদের যে অভিযোগ, এটা কোনো ভিত্তিহীন। ওরা অভিযোগটা করে তো কোনো হিসাব আপনারা দিতে পারেন না। ওনাদেরকে বলুন না, মুখে বললে হবে না, কাগজ বের করে স্টেটমেন্ট দেখাতে বলুন, কোন হিসাবটা ওনারা পায়নি। পুরনো 2 বছর ধরে তো ওনারাই আছে ওই জায়গাতে, ওদেরকে বলুন না ওরা কোন হিসাবটা চাইছে। আমরা যদি এখন অভিযোগ করি যে ওনাদের বিরুদ্ধে অনেক অর্থ ব্যাপারে অভিযোগ আছে, হ্যাঁ, তো আমাদের দেখাতে হবে তো, একটা প্রুফ তো দেখাতে হবে যে আপনার বিরুদ্ধে অভিযোগ আছে, আপনি এটা করেছেন। মুখে বললে তো হবে না, কাগজ দেখাতে বলুন না। আপনারা সংবাদ মাধ্যমরা আপনারা নিশ্চয়ই ওনাদেরকে জিজ্ঞেস করবেন যে আপনারা যে অভিযোগটা তুলছেন, আপনাদের কাছে নিশ্চয়ই কোনো পেপার ডকুমেন্ট তো থাকবে, আপনারা শো করুন এগুলো। এবং আপনারা একটা জিনিস জেনে রাখুন, আদালতে ওনারা প্রপার ডকুমেন্ট দিতে পারেনি, আদালতে মামলা খারিজ হয়ে যাবে, আর কিছুদিনের মধ্যে পুরো মামলাটাই পড়ে যাবে। মানুষ জানতে পারবে, ওরা মেম্বারদেরকে নিয়ে যে খেলাটা খেলছে, এটা কিন্তু বেশি দিন আর টিকবে না কিন্তু। কি কারণে এখানে আসা হলো? আমরা All Tripura Chemist and Druggist Association-এর চেম্বারে এসেছি। তাদের আসাম থেকে দুজন প্রেসিডেন্ট এসেছিল, তাদের সাথে একটা মিটিং, আগের একটা প্রিভিয়াস আর ছিল Tripura Chemist and Druggist Association, এখন বর্তমানে All Tripura Chemist and Druggist Association। আগে একটা 40 বছর একটা অ্যাপ্রুভেল ছিল, এখন বর্তমানে রিসেন্টলি 1.5 বছর হয়েছে All Tripura Druggist and Chemist Association-এর অ্যাপ্রুভেল হয়েছে। এটা নিয়ে তাদের মধ্যে একটা মিটিং হয়েছিল, নতুন করে উদ্বোধনের প্রোগ্রাম চলছিল। থানাতে খবর আসে, এই জন্য আমরা এখানে ভেরিফাই করার কি জন্য খবরে আসি। আসছে? প্রোগ্রামটা এখন শেষ হয়ে গেছে, সবাই এখান থেকে চলে গেছে। মূলত সমস্যাটা কি ছিল? সমস্যাটা আমি এখন বলতে পারছি না। এখানে একটা তারা সমস্যা ছিল? একটা সমস্যা তাদের নিজেদের ভিতরে কি নিজেরার মধ্যে এরকম। দুইটা সংগঠন হয়েছে, দুইটা সংগঠনের মধ্যে নাকি? আগের একটা অ্যাসোসিয়েশন ছিল, এখন একটা অ্যাসোসিয়েশন, যেরকম তাদের মধ্যে একটা Sangrong salo Monju Welfare Society ni twidulmung bai kaisa press meet khlailaikha hayung hakotorni mwsakwrwng Kumar Sharma workshop khlaina naimano twiwi. Sangrong salo Monju Welfare Society kaisa press meet khlaika Aguli Press Club o. Monju Welfare ni samung tangnairok saka Tripura o phaiwi Kumar Sharma hayung hakotorni mwsakwrwng kaisa workshop eba tangkhor khlainani phaimani. Tripura ni nritya icon manch mwsamung bataima Tripurani dance icon songchajaksinai. Tripurani dal bidal mwsamungrokno norokni uansukma haino show eba website khulugwi kaisa khwnathothok kothoma swnamjaknai. মঞ্জু ওয়েলফেয়ার সোসাইটির উদ্যোগে একটি অভিনব নৃত্য প্রতিযোগিতার আয়োজন করা হয়েছে, যার নাম Dance Icon of Tripura, যার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে যে ত্রিপুরার যে প্রতিভাগুলো আছে, তাদের প্রতিভাকে ত্রিপুরাদের প্রত্যেকের সামনে তুলে ধরা আমাদের মেন উদ্দেশ্য। ত্রিপুরা যে প্রতিভাবান নৃত্যপ্রেমীরা আছে, তারা যেন তাদের প্রতিভাগুলো সকলের সামনে তুলে ধরতে পারে, সেই প্ল্যাটফর্মটা দেওয়ার জন্য আমাদের মঞ্জু ওয়েলফেয়ার সোসাইটির উদ্যোগে এই অভিনব এক নৃত্য প্রতিযোগিতার আয়োজন করা হয়েছে, যার মূল লক্ষ্য হচ্ছে ত্রিপুরার প্রতিভারা যেন খালি না থাকে, ওদের প্রতিভা যেন সকলের সামনে তুলে ধরতে পারে। তার জন্য এই কম্পিটিশনটা দীর্ঘ 1 মাস ধরে চলছে। ত্রিপুরার মোট আটটি জেলার মধ্যে হয়েছে। প্রত্যেকটা জেলা থেকে কম্পিটিটর আসছে, এসে পার্টিসিপেট করেছে। বর্তমানে আজকে আগরতলা অডিশনে শেষ করে আমাদের এই কম্পিটিশন মাধ্যমটা শেষ হয়েছে। আগামী জুন মাসের 10 তারিখ আগে এই প্রেস ক্লাবে আমাদের হবে সেমিফিনালে এই Dance Icons of Tripura-র। আর ফিনালেটা হবে রবীন্দ্র ভবনে আগামী 20 তারিখ। আর ওই ফিনালের মূল আকর্ষণ হচ্ছে কুমার শর্মা, যিনি কিনা ডান্সের আর্টিস্ট। আর এই কুমার শর্মার ব্যাপারে কিছু বলার জন্য আমি আমাদের সোসাইটির ডান্স আইকনের সদস্য দাদাকে বলবো বলার জন্য। Participant near about 200 জন এসেছে, সারা ত্রিপুরা মিলে, সব ডিস্ট্রিক্ট মিলিয়ে। সব ডিস্ট্রিক্ট মিলে 200 জন পার্টিসিপেন্ট। 20 তারিখ কটার সময় শুরু হবে আপনাদের অনুষ্ঠান? 20 তারিখ সন্ধ্যা 3টা, এই বিকেল 3টা থেকে আমাদের অনুষ্ঠান শুরু হবে। স্পেশাল গেস্ট কেউ? স্পেশাল গেস্ট হচ্ছে কুমার শর্মা, Kathak dance artist, India Best Dancer-এর আর্টিস্ট, আচ্ছা, কোরিওগ্রাফার। ফি বাবদ কত টাকা আসছিল তারা যে অডিশন নিছে? অডিশনের ফি বাবদ আছে 300 রুপিস আসছিল, অডিশনের ফি বাবদ। যারা ওয়ার্কশপ করবো, তারা কি free of cost নাকি কোনো না, এই ডিটেলসটা আমরা বলছি, ওয়ার্কশপের ডিটেলসটা আমরা বলছি। ওয়ার্কশপের ওই ডিটেলসটা 200 জন থেকে আমরা 50 জনকে নেওয়া হয়েছে সেমিফাইনাল আর কি। এখন এই 50 জনকে নিয়ে সেমিফাইনাল শুরু হবে, এরপর এখান থেকে আমরা ফিনালের জন্য তিনজন তিনজন করে বেছে নেব। এটা সংখ্যাটা আমরা Tinini Kokborok koktwma aswk jora twino. Salbrumni Kokborok koktwma naiwi manani bagwi choyaui naiwi tongdi North East Tripura channel. Hambai.